Haleluya. Kansya to Wama i kakarayan, kalomelah ho. Tinata haw ko kalacecay ni Tali Cikot Ansokoni. Nanay tayra haw ko fangcal a 'adingo no Wama ci Yis sama a mikerid, palemed to kalacecay no lihay no mita. Kalomelah ho, sasadaken haw i, litoden kiya makaniway hananay a pising, 摘下伪善的面具。Na itini to pisingko no mita to Wama ci Yis samaan. Pasifana' ko Wama ci Yis sama, 要用心灵跟诚实来拜神。Mita'ong haw i, itini i so'elinay a faloco' no mita, sociki a faloco' no mita ko pita'ong haw to Kawas. Kanengnengen ta i laloma' no sisyo, iraay haw ko matiliday pakayni to cowa ko so'elinay haw ko pitoor no mira to Kawas. Caay haw ko so'elinay haw a matayal to tayal haw no Kawas. Patinako han tona 文士 ato Farisay pito a tamdaw. Mafana'ay haw to lipo no Kawas. Kawrira haw caay ka i lacong ko pihakolong, pitoor haw no mira. Saka itini i laloma' no sisyo, iraay haw a matilid to haharatengen ita to samaanay haw to makaniway a pising haw no Farisay pito. To itini haw kiwkay, ano tentosya, ano sicoci, sikininsya, ano kita salikaka. Iraay ho kini ko hatiraay a mako a kalalima. Iraay ho kiya ko milicaday haw pinangan haw no mako. Hanta ko pikiw, pisinsa a miharateng haw, nga' ira ko pinang no mita haw a miliyaw a misafaloh to mita a piocil to Wama ci Yis samaan. Manengneng no Kawas, mahemek a mitapal, palemeden nira kita, masikofoko no Wama ci Yis sama kita. Sa, no hatini i, nengneng kita ko sisyo i Matay tay 23 syo. 马太福音23章，Matay tay 23 syo. Sa itini tona 23 syo haw i, iraay haw ko pipatasekan no Wama ci Yis sama to makaniway a pising no Farisay hananay a tamdaw. Haraw nika kona 法利赛人。法利赛人，sa hakowa ira kona 法利赛人，o kiya to 'ayaw no Wama ci Yis sama 586年，主前586年的时候，kona Israil haw i, misakoliay, ma'oliway tala Papilon, misakoliay. 以色列人被掳到巴比伦做苦工。Ora Israil a tamdaw haw i, so'elin to maroray tamira. Itira ta miharateng to kapisakoli no 'orip haw no mira. Maliyangay kita to sowal no Kawas. Caay ka toor ita ko sowal no Kawas. Saka ira to ko hatiniay haw a pipaci no Kawas a titaanan. Tayra sa i Papilon kita misakoli, misemsem haw ko 'orip. Saka 70 mihecaan haw misakoli i Papilon. So'elin to, patikol to tayra i Yerusalimo. Itira haw a mita'ong to haw to ma'oripay a Kawas, ira to haw ko mira haw a pilihayan. 重建圣殿，重建圣城。Ora to mafana'ay maharateng a tamdaw haw i, misa'icel to kita anini, misafaloh haw kita. Itini haw to pidodo ta to sowal no Kawas. 我们要立志遵行神的话。Mitocek kising kita mitoor to sowal no Kawas. Itira ta kita haw a mikingkiw haw to lipo no Kawas. 研读律法。Sa 'alomanay haw ko tamdaw to misa'icelay a mikingkiw, mihakolong to sowal lipo no Kawas. Ora mafana'ay to lipo hananay a tamdaw haw i, pasasiromaan to to caay kafana' to sa'osi to lipo no Kawas. Saka haw i, misikedan to. Ora imi nona misikedan haw, 就是法利赛。法利赛 hananay. Saka 法利赛人 hananay i, 被分别，misiromaan, misikedan to mafana'ay to lipo no Kawas. Hatiraay kona sakaira no 法利赛人 hananay. Saka nani tira satapang haw i, tayni to to no Wama a citay, kairaan no Wama ci Yis sama, 大概前后400年，之间前后400年，400 a mihecaan. Saka tayni to no Wama ci Yis sama haw, o roma to kona Farisay pito, caay to ka hatira tiya ayaayaway, ma'asal o cor ko faloco'. Mikinkiw to lipo, mihakelong to lipo, sowal no Kawas. 变质了, mafalic to, mafalic to. Saka itini tona 23 siw, han ta haw ko kihapinang to. I cowacowa haw kini kona makaniway hananay pinangan, demak no Farisay pito. 我们来看23章，主耶稣怎么样来揭穿他们的假面具，文士跟法利赛人他们的假面具。Sakacecay haw i, nengneng ta itini Matay 23 siw 3节，马太福音23章第3节。 好，mapolong kita misa'osi. 第3节预备念。凡他们所吩咐 你们的，你们都要 谨守遵行，但不要效法他们的行为，因为他们能说不能行。阿们。Itini tona sowal no Wama ci Yis sama to 'alomanay a Yotaya cing a tamdaw. O palimo'ot no Farisay a tamdaw tamowanan, anoca 文士, paloni faloco', hakelongen, caka lalaw ko lipo, sowal no Kawas, caka lalaw ko pasifana' nora Farisay, anoca 文士, matanengay hananay a tamdaw, tengilen, paloni faloco', hakelongen. Kawrira haw i, aka nanamen ko pinangan haw no mira. Nawhani, mafana'ay tangla a somowal, kawrira cowa ka pakatoor, 他们能说不能行。 O makaniway hananay pinangan haw i, o ngoyos aca ko ma'oripay, caka pakatoor, oranan kiya 伪善的, makaniway. No roma tamdaw haw i, caka fana' to lipo no Kawas, 无知, caka mihangay to sowal no Kawas ko roma tamdaw, cilalaw to, patelas to, deng kini haw i, talipa'elal, mimeli, mifelet to pinangan. Hatiraay ko roma tamdaw, 不懂律法。 Mafokilay to sowal no Kawas, to lipo no Kawas, caka micici, malalaw. Aya, malalaway kako sa, talipa'elal, mimeli. Hatiraay ko roma tamdaw, kafokil to ira. Kawrira, o roma tamdaw haw, mafana'ay to lipo no Kawas, matiraay tona 文士 ato Farisay. Kalima ko kafana' ira, caka pakatoor, caka pakadodo. Cowa ka paso'elin to Wama ci Yis samaan. Cowa ka paso'elin haw to siwlay ira haw to sapaki no Kawas. 不太相信神的这个审判。 Caay ka paso'elin, caka ci'ami to Kawas, 不怕神。Cilalaw, ma'anof, macoos. Caka 'araw no Kawas kako, caka fana' ko Kawas takowanan, ano mafana'ay ko Kawas haw i, soko tasolon nira mipaci kako han. Tasolon nira pa'ikera kako to wacaway to padasan. Caka samaan kako, caka samaan haw ko kita. Ira ko hatira harateng no Farisay, 文士 a tamdaw. 有一种好像没有神，神不知道。Ira ko hatira faloco', malalaway harateng no Farisay ato 文士。Saka itini tona laloma' no sisiw, hapinang haw no mita, ona Farisay ato na 文士 hananay, mali'angay, milikafay aca ko pinangan haw no mira to Wama ci Yis samaan. Kawrira haw i, itini haw to pi'ocil mita to Kawas, aka hatira kita tona 文士 ato Farisay. Mafana' kita to sowal no Kawas. Tengilen, dodoen haw no mita. Nawhani o Kawas itini kiwkay, ira to nifecol. O mo^celay ko mata no Kawas. Ano i loma' kita, ano i cowa kita, ira ko pinengneng haw no Kawas. Nengnengen ta i Mokosirok. 我们来看启示录，Mokosirok tay 1 siw，启示录的第1章，Mokosirok tay 1 siw no 14节， 第1章的14节。Mokosirok 1 siw no 14节。好，mapolong kita misa'osi. 他的头与发皆白，如白羊毛，如雪，眼目如同火焰。 好，manengnengay ni Yohani, mapolosi koni i 拔摩岛 a sima. Manengnengay ni Yohani. Ona Kawas i, Wama ci Yis sama, fongoh ira, o fokes ira, kohcalay. Matiya to fanoh no kohcalay a siri, matiya haw to so'eda. Mata ira i, matiya haw to ya namal, 眼目如同火焰。 O maan ko imi nona mata no Wama ci Yis sama sato namalay? Imi nona sowal haw i, 监察者, misapinangay, minengnengay to demak no mita, o lihay no mita. Nengneng sa ni ko Kawas to piinoli no mita, pitengil ta to akasi, tayal no mita. Moco'ay ko mata no Kawas. 他的眼目如火焰。Itini kita mafana' salikaka. Cima ko so'elinay a faloco' a milihay, cima tiya makaniway ko harateng a milihay, 有没有用心灵跟诚实来拜神？Minengnengay ko mata no Wama ci Yis sama kitanan tayay a salikaka. Hatiraay kona pa'icel, pasifana' ni Yohani. Ikor a taytay Matay ten 23 syo. 马太福音23章第4节，Matay ten 23 syo, 4 setsu, 23章第4节，他们把难当的重担 捆起来，搁在人的肩上，但自己一个指头也不肯动。Ona sowal no Wama ci Yis sama itini. Ona Farisay pito, Satokay a tamdaw. Ya karetengay a 'onolong i, pa'onolongan nira ko 'alomanay tamdaw. Pa'onolongan nira 'afala no tamdaw. O maan kona sowal tonini? Ya kimad no Kawas haw i, hatiniay, hatiniay. Aka hatira kita, aka hatira kita. Hananay ko 'alomanay. Wa, mitengil to ko 'alomanay, wata, kona 压力. Wata, sowal no Kawas haw i, hato mocekasi to haw a dodoen. Kawrira, sowal no Kawas. Pasifana' haw no singsi, pasifana' no 文士, Farisay pito. Hato, mitengil ko salikaka haw i, so'elinay to ko sowal no Kawas, sa'icel no mita, sa'icel no mita. Hatiraay haw salikaka. Kawrira ona Farisay tamdaw haw i, caay to a talodo haw i, caay to haw ka tatemit. Masadak to pakaroray to 'alomanay a tamdaw. Orira to haw i, midemak, pidodo, caka pidemak, caka pidodo. 连行动都没有。O sowal to ko masa'osi'osiay tini finawlan. Kawrira haw i, caay to a talodo, caay to ka tatemit. Awaay haw ko pihakelong no mira haw to sowal no Kawas. Mata to akasi matengil. Ira ko cecay a poksi. Wa, kita haw salikaka haw i, yo, o lalamod haw i, sakapahan ko lalamod. Mafana' haw limela to fafahi, mafana' mangodo haw to cimacima, mafana' haw a mikihar to wawa. Sakapahan ta haw ko demak no mita. Hatini, hatini, sa ko akasi haw no poksi. Ora to fafahi no mira haw, miliyaw milihay, ala sato haw to sikal, tayni kiwkay. Tini sato kiso mafote', han nira kiwkay, fa'inay nira tiya malapoksiay. Mana hatira? Makapah ko akasi i ka'ayaw no 'alomanay. Nokay sa kiso haw i, milalasang kiso, misti' haw to fafahi, mangilos haw kiso i loma'. Makapah ko akasi i, caka pakadodo, tini to kiso i kiwkay mafote'. Mafote'an to sikal, hatiraay salikaka haw ko matengilay. Saka, kita wawa no Kawas, aka hatira kita tona Farisay 人, Farisay pito. Itini haw i kiwkay, mitengil to akasi kita, minokay haw i, hakelongen haw no mita. Aka itini sa i kiwkay ko Kristiyan, minokay to i, caay to haw ko Kristiyan. Sa, hatiraay kona sakacecay to pasifana' no Yesu kitanan, pacekaf no Wama ci Yis sama kitanan. Sakacecay konini. 好，第二个呢, sakatosa. Nengnengen ta i Matay ten 23 syo, 27 syo. 马太福音23章27节，我们一起念啊，polong kita misa'osi, 预备念。你们这假冒为善的文士和法利赛人有祸了，因为你们好像粉饰的坟墓，外面好看，里面却装满了死人的骨头和一切的污秽。 阿门。好。Ona sakatosa, sowal no Wama ci Yis sama, ya Farisay pito sato a tamdaw, samaanay, 他们是粉饰的坟墓。 好，saan haw i, ya misakapahan a tadem, 粉饰的坟墓. O maan kona 粉饰的坟墓 hananay, misakapahan a patademan. O no mira itiya ho a citay patademan haw i, hatiniay to no mita nimaan. Pacomodan tini 'ofang, anca ira ho ko fakeloh to ma'ofangay to, anca mitotoan. Anca tini sasera, tiraay. Ora tadem nira haw i, iraay haw ko masa to milenafan, anca haw kohecalay haw, maanan haw kacipinangan, 用这个白的粉末, tini tona fakeloh, tini sasera, 用这个 白色的石灰啊，o 'apol, kohecalay. Ira ko tadem tini sa haw, kohecalay sanay tira haw to 'apol. Ano fakeloh to mi'ofangan, kohecalay. Nga ira sa ko romakatay, ira ko mita'elifay haw i, mafana' to ira ko tadem itini. O no itiya a citay haw i, matefing ko patademan haw i, cecay a romi'ad haw i, caay kakolas. 你碰到这个坟墓，你一天就不洁净。Caka nga'ay tayni i miya no Kawas, caka nga'ay matayal to tayal no Kawas. Makaditay, caay kakolas. Saka iraay haw kona 'apol, kohecalay haw tiya patademan, saka cipinang no romakatay. Caka tefing, hatiraay salikaka. Saka itini tona mipakohecalan, pa'apolan hananay a tadem, kona pasifana' no Wama ci Yis sama, tona 'alomanay hananay a salikaka tona Yotayacin. Ona tadem haw i, so'elin to manengneng itini papotal makapah a nengnengen. 很漂亮哦，很漂亮。 Kawrira haw i, i lalinik, i laloma' nona tadem o maan? 死人的骨头和一切的污秽。Papotal makapahay, 很美丽。 好，to mi'ayaw ho, awa ho ko 火化 haw sato mitademan. Tini haw ira ko mita haw to no 'ayaway a patademan, matayroay, 大理石, makapah nengnengen papotal. Lalinik ira haw ko 'okak to, o maponi'ay to a tireng no minokayay a salikaka, a tamdaw. Saka, ona Farisay pito a tamdaw haw i, oranan kiya, papotal no mira haw i, sa'osi'osi sa ko ca'edong. 因为 o rikowan no Farisay, makapahay, kaka'afay ko ca'edong no mira. O tedaway, minengneng ko 'alomanay haw i, 老师好. Matiya haw ko singsi, 老师好, mita'ong, mingodo, 尊敬老师. Mingodo ko 'alomanay to Farisay, makapah ko ca'edong no mira, mafana'ay sa to lipong no Kawas. Kawrira haw i, faloco'an no mira haw i, caka sa'osi'osi, o 'angtohay. 外面很美丽，里面呢都是很臭的。 Oranan kiya 粉饰的坟墓, papotal ko makapahay, i laloma', i lalinik haw caka sa'osi'osi. 这个就是伪善的人。Makaniway hananay haw a tamdaw. 所以 papotal haw ko makapahay to sowal no Wama ci Yis sama. 外面好看，在今天读的27节，外面好看啊。Sa kita tayni kita i kiwkay, makapah ko riko' ita. 我们穿着漂亮的衣服，makapah ko ta'os, makapah ko rikala, makapah ko pan, o makiya, ko pama, makiya, mapamaay. Ata, makapah ko topay, ko riciw. 这个漂亮的包包，makapah nengnengen. Tatiihay nimaan makapah. 感谢主。Kawrira faloco' no mita haw i, pasaso'elin no mita, 要相称. Paca'edong no mita tona kakapah haw no fodoy ita tayni 做礼拜。我们整个衣服干净洁白、漂亮。Hatiraan no mita ko kakapah no mita. Ano caka hatira haw i, ata tona Farisay. 外面好看 han no Wama ci Yis sama. Sa, itini kiwkay haw i, hatiraan haw no mita haw to sowal no Wama ci Yis sama. Paca'edong no mita haw to ca'edong no mita haw ko kakapah no faloco' no mita, mi'osi to Wama ci Yis samaan. Roma sato haw i, tayni kita i kiwkay, milihay kita mitengil to akasi. Ya matengilay no mita haw i, patasekalen haw tini loma', anca itini itira katayalan, itini haw i niyaro', patasekalen haw no mita. O nga manengneng no tamdaw haw i, makapah ko pinangan no mita haw i, itira haw a makanto, masolot ko harateng. Itira haw a mangalay tayni kiwkay no mita, mitoor haw to na mita pitooran. 也是一种传福音，传福音 haw konini. 今天这段的27节，死人的骨头和一切的污秽，okak no mapatayay. Anca, 'angtohay to. Ona Farisay, 伪善的。好像 misakapahan patademan, 外面好看，里面都是死人的骨头，一切的污秽。 Ona okak, ona 'angtohay aca, o maan. 好，nengnengen ta ヤコブ書。我们来看雅各书第3章，ヤコブ書3章の14節 tangasa 16節。 雅各书3章14节到16节。Mapolong kita misa'osi ヤコブ書3章。雅各书第3章14节，来念。 你们心里若怀着苦毒的嫉妒和纷争，就不可自夸，也不可说谎话抵挡真道。这样的智慧不是从上头来的，乃是属地的，属情欲的，属魔鬼的。在何处有嫉妒纷争，就在何处有扰乱和各样的坏事。阿们。Pasifana' ni Yakofo to 'alomanay a salikaka. No roma tamdaw haw i, caka to'ori nira ko sowal no Kawas. I faloco' nira haw i, ira haw kiya 'angtoh, ira kiya 'inap, mapotohay, malacongicongisay, malita'angay, misamangahay, o nira na sato, aya haw no ni akoma. Ona masowalay ni Yakofo tonini haw i, o faloco' no mita o tamdaw. Hama nira kona mapotohay, 'inapay, ma'anofay, malita'angay, misakaniway, misamangahay hananay a demak. O hatiraay a demak haw i, malecaday tiya okak, malecaday tiya 'angtohay, ya ini haw no patademan. Saka orana haw korkoren, falahen no mita itini faloco' no mita. 把它全部挖出来。 Hamaan itini i 'orip ita, salikaka, ira ko hatiraay hanan 'angtohay, anca okak no minokay, mapatayay a tamdaw. 那个是肮脏的、污秽的。Hamaan itini faloco' no mita. Ona Farisay pito a tamdaw. So'lin to, miakasi ci Yis sama. Sakapahen ni Yis sama ko harateng a 'alomanay a tamdaw. Caay ka pihayi. Caay ka meli nira haw ko 'angtohay a faloco' no mira. Kalimelaen haw ko paini no Wama ci Yis sama. Milihay kita to ansokonis, milihay kita to dadaya. Ira ko paini haw no miocoran no Wama ci Yis sama to tayniay haw a mifaheci to sowal no Kawas. Ano matengil no mita ko mita kalalima, mita haw a katadanca, itira kita a mimelit ya 'angtohay a pinangan no mita, tiya manengnengay tona mikiran ni Yakofo. Falahen no mita, salikaka. 全部挖出来，全部丢掉。Onini haw kiya so'linay wawa no Kawas. Caka hatira haw i, matiya to sakaniw han mita ko mita a tireng. 欺骗自己。Maayay to kako, maayay haw kako, misa'icelay kako, milihayay kako, makingkingay kako, matayalay kako. Cowa koranan ko sakakaay a nengneng no Kawas. Oya mitengilay to sowal no Kawas, mitengilay to sowal no Kawas. Farisay pito, Satokay pito, anca 文士. Mamangay saw ko tayal nira itini omiya no Kawas? Mamangay saw ko roray mikingkiw to lipo? Mamangay saw haw ko roray pasifana' to 'alomanay? Adihay ko tayal no mira. Kawrira haw i, minengneng ko Kawas, caka pakatoor, 很可惜。 O tayal no mira haw i, awaay ko sasowalen. Kawrira faloco' no mira, pinangan nira haw i, makaniway hananay no Wama ci Yis sama. Onini haw kona haharatengen haw no mita haw a mipacekal to mita a faloco', naka hatira kita haw tona misakapahan, miyosican a patademan. 我们不要像粉饰的坟墓一样，外面好看，里面装满骨头和一切的污秽。Hatira kona sakatosa. 好，sakatolo. Samaanay kona makaniway pinangan nona Farisay hato 文士 a tamdaw? 他们看重物质，轻看属灵的追求。Karetengay ko pinengneng haw to dafong, kahmaway ko pinengneng haw to sakalomahad haw no salo'afang, 看重物质，轻看属灵上的追求跟成长。Nengneng ta i Matay ten 23章，马太福音23章16节到17节。Matay ten 23章の16節 tangasa 17節。 好，我们一起来读16节，预备，念。你们这瞎眼领路的有祸了！你们说，凡指着殿起誓的，这算不得什么； 只是凡指着殿中金子起誓的，他就该谨守。你们这无知瞎眼的人呐，什么是大的？是金子呢，还是叫金子成圣的殿呢？ 阿门。好。Ona sowal haw itini, o sowal no mama ci Yis sama tona Farisay, 文士 a tamdaw, kamo mapohaway a tamdaw hananay no mira. Tini kamo i omiya no Kawas. Minengneng kamo haw i, o maan ko karetengay nengneng namo, o kim. Ona kim o dafong, 看重物质。Omiya no Kawas haw i, 就是属灵的。 Kahmaway ko pinengneng no mira to no Kawasan. 看重金子，看重物质。Farisay hananay a tamdaw haw i, ano so'elinay haw i, 是 kantanay ko omiya a sikat. 是简朴的、刻苦的、分别为圣的。Kantanay ko sikat, nipasasiromaan ko Farisay a tamdaw hananay. Kawrira haw i, nengnengen no mama ci Yis sama haw. O no hekal, o dafong, o saka cipaysoaw, saka citangaw, saka kapahaw ca haw no ci'irang katirang haw ko sikat ko miharatengan no mira. 看重物质，胜过属灵一切的追求跟成长。 Matiya to pa'icel haw ni Pawlo ci Timotian, 我们不要把金钱当作得利的机会。Ona pitolon ita to Kawas haw i, o hakikay no mako haw a saka cihafayaw. Mana ko laini tonini? No roma tamdaw, milihay tayni kiwkay. Cowa ko, inay ko pita'ong no mira. Tayni kiwkay haw, matiya misiwkay to maan haw a tasiwkay to, mihaca to hatini a dafong. 推销产品。Pasiwfayay. Mahatira hananay haw i, cowa ko so'elinay ko harateng tayni kiwkay. O sapilita' no caho to 'alomanay salikaka. Cihafay kako, citang kako. Hatiraay kona Farisay 人. Makaniway ko faloco' no mira. Saka onini haw i, pacekad to mita, to mita hananay a faloco' itini haw to tayal haw no Kawas. 尤其 ira ko sowal no roma salikaka. 传道, milihayay kako ne, pakingkingay kako, nanengay kako to no Kawas. Ka awaay ko sikofoko no Kawas to paro no loma' niyam to tayal no mako ne. Oninian salikaka haw, cowa ko so'elinay hananay a pita'ong to Kawas. Hatira a faloco' haw i, o malaraway. 我们不能说为了要得到神的祝福，然后来聚会，为主耶稣做圣工，把做圣工当作从主那边得福的一个，一个门路。Malaraway ko hatira harateng. O kita, wawa no mama ci Yis sama. Sepolan ni Yis sama ko comi no mita. Potosan ni Yis sama kita, malowawa no mira. O papatikotikoran kita to 'ong no mama ci Yis sama. 我们是不求回报，我们要报答主的恩。Mikaysay kita, patikoray kita to 'ay no mama ci Yis sama. Cowa koya matayal kako haw i, masikofoko no Kawas, awa ko sikofoko no Kawas haw i, cowa to ko so'elinay haw ko Kawas. Awaay to hakowaay no mama ci Yis sama takowanan sa, taralikor sa to ko singko. Malaraway ko hatira harateng. 所以 ona Farisay, 文士 a tamdaw haw i, tini tayal no Kawas, caay haw ko nisapana'an no mira, 贿赂。 Ano ira ko cilaraway haw i, o, tayni kiso. O, hatini, hatini ko demak. Misaliyaw to payci, misaliyaw to payso. Mipadama ko mako to liyongkay, tayra i 竹东教会, itira i 新竹竹东 o 布道会。 Ano mako tayra ayaw mitolon. Ira kiya tayma, 大概60、70岁, o mamo, o ina haw, o ina haw. Tayra miansiw haw, ko matayal, salakanen, ko payso 300块. Hanay ako, hanay ako kamo, hanay ako, 500块 sanay, alatek kona 三道 sanay to. To 300块. Hanay ako. Ira to citang, 陈先生 to miansiw, ira to kasalakan 300块. O hatiraay haw i, o hatiraay alatek haw ko no mira haw a pilihayan to i cowa a kiwkay. Anca misanga' to katalihay. O loma' no salikaka no mita. Iraay ko mira to haw, cima tamdaw tayni ko mita salikaka. Tayra haw a milihay. Mamilihay haw i, comedal kafoti'an, masarakay. Tangsol sanay to hompaw. Caka fana' kako haw o motaw sa haw. Aman koni, ano sapipafeliyaw haw, 财务, 奉献. Pikansya to pilihay no salikaka i loma' alatek. Pafeli to hompaw, pafelian ko 财务. Tiraay salikaka. Saka, mita tala ising haw i, pafeliay kita haw to adadaay to sahinom. No roma haw i, o adadaay a laloma' pafeliay haw to miliso'ay. Maco'isay salikaka. 所以 ona Farisay a 文士, hatiraay ko mira haw a demak. Mafarisay to. O payso ko pi'arawan no mira haw a mikerid, pasifana' to 'alomanay Yotayacin. Saka haw sowal han ni Yis sama, omiya ko sakakaay han, o kim han. Pinangan no mama ci Yis sama ko faloco' nangra. O sakacitanaw sa, sakacihafayaw sa ko faloco' no Farisay. 所以 ini to no mita na anini, 我们要看重属灵的. Cowa haw ko no hekal ko 'aretengay harateng no mita to sakacihafayaw, hatiraay haw koninian to pa'icel, pasifana' no sisyo kitanan. Hatiraay kona sakatolo. 好，我们再看第四个, Matay ten. 23 syo. 马太福音23章29到30节, Matay ten 23 syo no 29 sit. 好, mapolong kita misa'osi itini. 你们这假冒为善的文士和法利赛人有祸了，因为你们建造先知的坟，修饰义人的墓，说： 若是我们在我们祖宗的时候，必不和他们同流先知的血。好，itini tona 29 sit, 30 sit, sowal han ni Yis sama. Kamo makaniway hanan a 文士 ato Farisay a tamdaw, ira to ko pades no namo. Sakapahan namo ko tadem no liteliteng a yokinsiya. Ira sa ko sowal namo i, ano kami itiya ho to ra no liteng niyam a citay, cowa ka hatira kami haw to na liteng no niyam. Kami kali'ang haw to saysi no Kawas. To, masadak ko 'irang haw no saysi no Kawas. 我们不会这样。 Sowal haw nona Farisay pito, hato 文士. Kawrira haw i, sowal haw no mama ci Yis sama, ira to ko pades, ira to ko wataway no namo. O sowal namo hatira makapah, cowa ka hatira kami to liteng no niyam itiya haw mikali'ang to yokinsiya, saan ko sowal haw no mira. Nengnengen no mita, ira ko mama ci Yis sama mitinto, miakasi, miadah ci Yis sama to adadaay, mapohaway, mapi'iway, ira ko mialoan ni akoma, milolowan ni akoma tamdaw haw i, sanga'ayen ni Yis sama, sakapahan haw ni Yis sama, mapatay ci Rasalo, patatikowan ni Yis sama ma'orip, miakasi to haw ci Yis sama, ira haw ci Rasalo mala wacay, 证明. Manengneng a 'alomanay, so'elinay to. Mapatay to ci Rasalo, patatikowan ni Yis sama ma'orip. So'elinay to, Kawas to ci Yis sama alatek. 'Aloman ko tamdaw. Sapelengan sa paso'elin ci Yis samaan. Manengneng no Farisay ato 文士 a tamdaw. Yos. Maan hatira? 'Alomanay a tamdaw itiya haw kita ko mitooran nira. Anini, pasitiratira to ci Yis samaan. Awaay to haw ko mingodoay titaanan, awaay to pasitiniay titaanan. Mali'ang to ci Yis samaan, milikap to. Mico'a'ang to, mi'ihang to to tayal no mama ci Yis sama, kona Farisay. Roma haw i, cowa ko tatengil ko sowal no mira, ko pisamsam nira ci Yis samaan. O kami haw, toros ni Abraham, toros ni Abraham kami. Ci Abraham haw, wama no niyam, sa ko sowal no mira. Ira sa ko sowal haw i, kiso Yis sama. O masadak to haw to, o focod hatiraay ko sowal haw no Farisay. O mali'angay ci Yis samaan. Nawhani, caho ka lasafay ci Yosifo a ci Mariya, ciwawaay to kira ci Mariya ci Yis samaan. Cowa ka fana' to no Siri haw ko sakacipoyapoy ni Mariya ci Yis samaan. Milikapay ko Farisay ci Yis samaan to. O focod hatira ko sowal haw no nira. Mali'angay kona Farisay a tamdaw. Caho ka hatira kami to liteng no niyam. Ano kami itiya haw, 我们不会像我们的祖宗流先知的血。 Makapah ko sowal no mira. Mali'ang ko demak ira haw ci Yis samaan. 所以 onini kiya 宗教的伪善 hananay. O no syokiw hananay a makaniway. 宗教的伪善比那些被关在监狱的囚犯更恶劣。Ikakaay niya mapalitay i tapalitan a tamdaw kona makaniway pinangan no Farisay pito a tamdaw. Tayni kitaanan anini, ano ira haw ko matayalay a salikaka no mita. O lokangay to, pasanpikay to, misatata'akay to, ano sikinisiya to, colo, tintosiya. Alatek, ira haw ko maan to cakanaay harateng no mita. Fawaen mita salikaka. Sokelen no mita. Haman hatira to Farisay, 他们都攻击、批评。Mararaway no maan ko demak ni Yis sama, miadah to mapohaway, mapi'ipi'iway, adadaay, ni'aroan ni akoma. Sato makapahay ko demak no mama ci Yis sama. Mapodo' kona Farisay to 文士. Mali'ang ko sowal no mira, o nanay kiya 假冒伪善的人. To katalawan kararoman haw konini salikaka. 我们再看35到36节。马太福音23章35节 tangasa 36节，polong kita misa'osi. 35节，来念。 叫世上所流义人的血都归到你们身上，从义人亚伯的血起，直到你们在殿和坛中间所杀的巴拉加的儿子撒迦利亚的血为止。 我实在告诉你们，这一切的罪都要归到这世代。阿门。Ira ko no mama ci Yis sama. O irang no kicing a tamdaw haw i, milenok tayni tireng namo. Nanti ira ci Apilan, tayni ini tona wawa haw ni Palacia, tona ci Sakaria, 撒迦利亚书就是撒迦利亚, o yokinsiya. Mamangay saw ko pikayni a tamdaw. Mamangay saw ko semsem ko roray no mira sakitini to tayal no Kawas. Tapi ira no namo, ya irang no namo, milenok tayni haw tatirengan haw no namo. Mana hatira ko sowal no mama ci Yis sama. Tekakay ta to ko so to Farisay, 文士 a tamdaw. Samaanay, samaanay ni Yis sama haw i, caka pi'enos to sowal no mama ci Yis sama, caka pihakelong to sowal no mama ci Yis sama. Saka haw i, ano hatira kamo haw i, ya no itiya a raraw no ciraraway to mipakatokaay, mipatayay to yokinsiya. Milenok tayni tireng no namo, 主耶稣责备他们. Pasifana' ni Yis sama. Ato kapimeli kamo haw i, wa hatira kamo. O mamafalah tala pisemseman, tala haw i cikok. Kita anini haratengen haw no mita. Ona Farisay, 文士 a tamdaw haw i, 结果呢，没有悔改，cowa kapimeli. Manengneng tayni tona 27章25节, mapinang haw no mita. Ira sa ko sowal haw no 'alomanay a tamdaw, 27章25节, mipatot ci Yis samaan i, ira ko sowal no mira. 25节，众人都回答说，他的血归到我们和我们的子孙身上。 Saikoray haw i, pateken no mira haw ci Yis sama haw i cocika. 这些都是宗教的领袖，法利赛人, kakeridan no syokiw. 宗教的领袖, mikeriday to 'alomanay a tamdaw haw i, pateken ci Yis sama i cocika. Awaay ko raraw ni Yis sama han ni Pilato haw i, cowa haw kapitengil. Intekay ci Yis samaan, pateken nira, masadak ko remes irang ni Yis sama i fongoh, kamay, o'o ni Yis sama, pato'as haw ni Yis sama, masadak ko nanom irang. Ona raraw, ona midemak no niyam tonini, irang ni Yis sama, milenok tamiyanan tayni teloc haw no teloc haw no niyam. 这个血流到我们，还有我们子孙身上。你看，包括那法利赛人、宗教的领袖，这个 katalawan kararoman haw konini salikaka, to haratengen haw no mita. Saikoray to, nanay ta Singkeng 做结论。我们看箴言30章。Singkeng 30 ciw, nani 7 tangasa 9 sit. 箴言30章第7到第9节，polong kita misa'osi. 30章第7，预备念。我求你两件事，在我未死之前，不要不赐给我。 求你使虚假和谎言远离我，使我也不贫穷，也不富足，赐给我需用的饮食。恐怕我饱足不认你，说，耶和华是谁呢？ 又恐怕我贫穷就偷窃，以致亵渎我神的名。阿们。Miti'er haw no wawa ni Yaci, na ci Yakor hananay. Ira ko inoli no mira haw itini. Kawas, ayaw no kapatay no mako, minanay kako tosa a demak. Nanay haw to pafelien kako, aka ta kapafelien kako. O maan, itini tona 第8节。求你使虚假和谎言远离我。Tosa a demak. Ona makaniway ato misakaniway, 虚假和谎言远离我。 所以 nengneng ta, pinangan ta, kona mitengilan ira ko lahok. 文士，法利赛，kona tatosa. O pinangan no mita kiya makaniway a faloco' ira mitoor haw to Kawas. 虚假的，说谎的。所以 makapah ko inoli nona wawa haw ni Yaci to na ci Yakor. Ayaw no kapatay no mako, Kawasaw. Hayien kako, aka ka hayien kako haw. Falahen kona 虚假, mapapotal aca a pinangan no mako, caay ko so'elin a pinangan ako. Falahen ya misamangahan, misakaniway, 说谎。Ayaw no Kawas, ayaw no salikaka, ayaw no tamdaw, anca o niyah. 自己、别人在神面前，我们求主把虚假和说谎的假面具除掉。Inoli ni Yakor konini. 所以 nanay itini kita salikaka miharateng. O nga, so'elinay ko pisingko no mita to Kawas, mahemek ko Kawas, masikopoko no Kawas kita o salikaka. 但愿我们的信仰能够有一个真实的信仰，蒙神喜悦，蒙神赐福。 Tayni haw to, to saan Kawas, i laloma' no sisiw. Sampika, 我们唱诗211，211，211首。